Kwei, kwei. Mon nom est Bruno Dubé. Je suis enseignant, formateur en éducation ici, à l'école secondaire de Manawan. Nama, raison de wapter de na, oda sana keo les parties ne reagin kazaga de. Nama. Mana zo oda, oda shite ba nama, oda sana keo, oda mana. Oda sana keo. Mwa zama, oda tuwagan de kishu ha, oda tuwagan. Otehi, ça c'est le cœur. Otehi, poumon. Opan, opan kaza wir zo spiga in wir. Tot sa wir zo otciti. Otciti waidu. Wir zo octikwan. Wipit. Agane itcik uni tikna kirika, mroshina nda kirika, e ici kiskinohama ni itcikna awacak, e ici wapatara ni itcikna. Tan e totowetc meskanaw mahane, tan e totowetc ojan ine, kekwan laga mitcinaniwok. Ekoni ota ka ici wapatarakna awacak ota secondaire. Ka ici pitiketcik. Mia tera kna ro mozan nda kirika. Muzabi, wan ge wa buzabi dia wa. Ekoni sa nero ne ka ici wapatarakna no. Notcimik e ici matcaniwok. Kekwan ka apatak notcimik e apatcitaniwok. Octikwan, amiskw. Wai mijina nenu derni, kerego zo dono tpanon, ockicikw, kerego do riri ke donan de kishigiri uheru. Unui ne wajen kaza vedo, unui. Gisine wara da majeratik, shkinik shashakine namak, de nin ka ici ma oda tsikio skiakna. 6 mois ni ki majeratik. Septembre. Nac e printemps, mois de mars ni ki pegeratik. Kisan da sta da ktawa nakna, kia tsa ujeva nakna, yo da sami jikna. Kishne ni ki re yin don dozatik. Kina bon zeva nakna, shne yin ba eva nakna. Spiga. Et voilà. Nin, ni kicin stamere tene nde nin ka kiskinohamawane. Aliko, ema. Dala nene ro kyopter jik. Zuzu. Zuzu ni mireriten nin transmission ka wapataman, mocak tere e ici motemakak, aka wiskat kitci wanitik.